Ah, ukigwatire, tugiragia cukuru. Haya jameuli. Angu ajira kwa kangi. No mbica iu umenya ni communicate mono. Thiina e ruui nika rui rurangaa mono gwatuika kuuma mea naara uti ruui rumba kwoneka nanga Kaelwa aki, na kirindi kionthe kiijaa gikiuma rwanda ruonthe, twitacie kuuma, tukauma rwanda tukea Kaelwa. Imbitawa Agnes Makena, na ika ndi au Kaelwa, ndokere thaa 12. Na kuuma thaa ii ntoona ruui kuringana na thiina ii turi ye ruui. Kwetu muntu utiona inya ruui rwa kuthamba, ng'ombe ciongo ka ikuthangika inyonta, nontu bwa kwithwa ruui kwetu utiru rukwonekana au Kaelo iyo twiringanaira antu kithumba. Na uti ruui tumbaa ikwona nooria au mwanka kwakinya thaa 7, ethwa ni ana utiite utaiauria, gwatuika wibethira ona mpara ura. Nontu bwa thiina ii ruui, kwoguo nkuromba MCA wetu natwibue iromba rietu, thiina ii ruui yikuo. Nontu baa besaindi inya cia mea ruui rutumba gukinya nao. Nontu bwa kwithirwa thiina ii ruui ningiite nao wetu, ka mbasi natia, nontu ruui ruu rukuria iita rinene mono bakiuga baca mbaca ruui nau. Na gwatuika antu ba naara rwanda abaria muthangikone rionthe uti uria bombaa kwona ruui bo. Thiina etu inyingi batu ii, ka tukwira inya ngavana etu kukombikana. Ruui no Kiraitu Murungi, ruui no rwinzwe inya aria mea kana saindi iu cienje mea ou nontu bwa kwithirwa thiina ii ruui yingiite mono mono nao na uti bingi bitutesaa uu ruui.